Lita nkuruki ya 5,000 cia nchobi ni igwatitwe ndani ya nyomba imwe nturani ya Anjalu, Antubetwe ya Kiongo. Nchobi ino iririkana ni ya muntu buka umwe na riitwa Lucy Kabira, uria ona atorokete. Riu DCC wa ntere ino natumite mukana umurito kiri anyui na arugi nchobi ndegeni watho, akimeraga ntuku ciao cia gucemania na watho iri bakubi. Musako uyu umanitie na yendekithia ya munene wa borisi Japhet Koome, mwerekera uria arutire ntuku inini nthiru ria ariungite ntere inu. Dennis Mugendi enacio. Imwe kwa imwe kuuma kambini ya borisi ya Ndoreri Igembe North, kuguru na kungi ni tuthingatene na askari mwanka nturene ya Njaru, Antubetwe ya Kiongo, nyombene imwe ya maiga ya kiunene, kuria tutirimite nchobi ya ntogona iri na mitungi kithumba. Nchobi ikwirikana ni lita nkuruki ya 5,000 ya mwekuru akumenyekana ta Lucy Kabira. Kupitia kwa ushirikiano wa wananchi na security, tumeweza kunasa lita 5,170 ya pombe haramu aina ya Muna, na pia tumeweza kukamata suspect moja ambaye ataendelea kutusaidia katika uchunguzi. Hii boma ni boma ya mama anaitwa Lucy Kabera. Kiri musako juju, ntomurume umwe nekiritwe mpine, undi iria muthuganirwa munene Lucy aringite kithaka, na kuringana na DCC Kennedy Ngeti, ni ati nethiritwe akigwatwa ntuku inyingi, indi akarekwa ni koti, untu antu tabo baria bari na rumenyeria babatiri kujukirwa itagaria ria watho ring'entu. Tutahakikisha kwamba wale wamekuwa repeated offenders, ama wale tumewakamata mara mingi tukiwapeleka kotini, pia kupitia sheria wataweza kupewa adabu kali. Igukurikanwa kiri ndiunga ya rua ya Inspector wa Police Japhet Koome mwirigone juju jwa Ntonyiri, na aete maabisa bonthe ba thirikari mukana batigiri bakurwa na ndawa cia mbogita, kethirwa batikwenda ikwandikwa na karamu gatune. Na ningependa kuambia Sub County Commander hapa, kama unataka tufanye kazi pamoja, DCIO hapa, kamanda wa sipu, kama unataka kuendelea kufanya kazi kwa hii kikosi cha polisi, tukae mbali na hizi vitu. Hakuna huruma kwa mtu yeyote ambaye anaruhusu watoto wa watu, watoto wetu wao wazimu. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Njaru, wandini ya Antubetwe ya Kiongo, Igembe North, kaunti ya Meru.